In cuacuahueh tzatzahtzini, La vaca chillona, Isela Xospa, Rudolf van Zantwijk, traducción al náhuatl. Inon no iu ye uejka omochi nikan Malacachtepec. Esto también ocurrió hace muchos años en Milpa Alta. Ipan yatika in ueuetlajtoli intech se kuakuaue iuan Florencio, in okichtli tlen okikak in chokak. Se trata de la historia de una vaca y de Florencio, el hombre que la escuchó llorar. Yejuatl iuan insecheuan uel iknotlaka, san notikate ipan teuak oyan yolkamiktika iuan okomul ichikotlaskol mikukueke ka amo patiyo. Isiua Rosita kipojpoua, okitleuats ipan kinemakas tiankisko, aun Florencia iuan insechanekauan kinpak yek. Él y su familia eran muy pobres. Sobrevivían gracias a que Florencia cada mañana iba al matadero a comprar las vísceras de ganado, sacrificando por los carniceros, en que eran muy baratas. Su esposa Rosita las limpiaba y las guisaba para venderlos en el mercado. Además, Florencia y a su familia les gustaba mucho. ¿Qué sigue? Todavía no, todavía no. Margarita, in tlakaxmi, se teotlak oual inkalko Florencio iuan Rosita, okintlajtlaniko achi istatl. Okitak in kenin tlachanekau okipakuatimania kuakuajkuitlaxkoli. Au moteketsanika okitlajtlan: Florencio, ¿kuix otikonko in yolkamiktlantinako? Kema, in kuitlaxkoli amo patiyo. Margarita, la vecina, una tarde fue a casa de Florencio y de Rosita a pedir un poco de sal. Encontró a su vecino comiendo vísceras de res y preguntó con asombro: "Florencio, ¿compraste eso en el matadero?" "Sí, las vísceras son muy baratas". ¿Aso te otineui inemiktian inauak tokoyan?, onelchichiui in tlachane. Kema, okinankili Florencio. ¿Tleika titlani? ¿Te refieres al matadero que está cerca del cementerio?, insistió la vecina. Sí, repitió Florencio. ¿Por qué me lo preguntas? Ahora sí, bravo. Muy bien.